นี่คือผายน้ำล้นบ้านเต่างอย หรือว่าแก่งบ้านเต่างอยเนี่ย ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าปาและคำพาชม เอาเรื่องจริงผ่านจอมาให้เบิ่งเนาะ เรื่องน้ำพุงมากได้มื้อนี้ น้ำพุงหลาย น้ำพุงบ้านเต่างอย มันน้ำพุงมาก น้ำพุงหลายได้ น้ำโตนแฮงนะครับ ผู้ข้าถ่ายทำอยู่ใต้สะพาน บ้านเต่างอยเนี่ย นี่คือใต้สะพาน อยู่ใต้สะพานบ้านเต่างอย ทางใต้ก็มีแมคโคร เขาเจ้ากำลังอัน หาทางเอาแมคโครข้ามน้ำได้ผม เอาท่อลงได้ เอาท่อลงแล้วก็เอาดินถม ว่าง่าย เอาดินถม แล้วก็จะเอาแมคโครขับข้ามน้ำพุงแหละ เหตุการณ์เรื่องจริงผ่านจอได้นี่ เวลาเดียวกันเนาะ เบิ่งทางแมคโครข้ามน้ำ แล้วก็จะได้เบิ่งน้ำโตน น้ำโตนน่ะนี่ น้ำตกน้ำโตนบ้านเต่างอยแหละ นี่น้ำตกน้ำโตน มีแม่หญิงผู้หนึ่งได้ ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง มาตึก ได้คู่มื้อ ได้ถามลาวแล้ว อ๋อ ได้คู่มื้อ ได้ขายอยู่มื้อละ 100 200 แล้ว อ๋อ นี่ ห้วงน้ำตกน้ำโตนบ้านเต่างอยอันนี้ หรือว่าผายน้ำล้นล่ะ มื้อนี้ผู้ข้าปาและคำพาชม เอาเรื่องจริงผ่านจอ มาให้เบิ่งเรื่องน้ำตกน้ำโตน บ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยน่ะ ยืนถ่ายทำอยู่ใต้สะพานได้ ใต้สะพานบ้านเต่างอยน่ะ ผู้ข้าปาและคำพาชมแล้วเรื่องจริงผ่านจอ มาให้เบิ่ง เรื่องน้ำขุ่น น้ำพุงบ้านเต่างอยเนี่ย ถ้ามาหลายกว่านี้ผู้ข้ายืนไว้ในหม่องนี้ แล่นขึ้นคงบ่ทันแล้วกัน แต่ว่ามันมาบ่หลายปานใด ถ้าแม่นมาหลายจะ โอ้ย พวกคงบ่ทันไปแล้ว มันจะฝนตกมันมา มาแฮงไวง่าย นี่แหละ น้ำตกน้ำโตนบ้านเต่างอย น้ำพุงบ้านเต่างอยเนี่ย คักได้ ทิวทัศน์สวยงาม คัก นี่ก็เป็นสะพาน สะพาน ใต้มันก็เป็นแมคโคร กำลังเฮ็ดงานอยู่ได้ผม กำลังสิเอาท่อ ย้ายท่อมาใส่ได้ผม เอาลงเทื่อท่อ เทื่อท่อ แมคโครเขาเจ้า หาทางแมคโคร วิธีการเอาแมคโครข้ามน้ำของเขาเจ้าเลยนี่แหละ เอาท่อลงก่อนนะ อาศัยเหยียบท่อนั่นแล้วข้ามไปง่าย นี่แหละวิธีข้ามน้ำพุง บ้านเต่างอยเนี่ยต้องเอาท่อลงก่อนนะ ผู้ข้ายังสิย่างไปใกล้ๆ อยู่ได้ ไปเบิ่งเขาเจ้า ไปติดจอไง ไปเบิ่งใกล้ๆ นี่อยู่ไกลเด้ ไกลแล้ว มันอยู่ห่างประมาณ 400 เมตรพู้นแหละ ห่างกับเจ้าอยู่ประมาณ 400 เมตรได้ ถ่ายทำไปแต่ไกล ถ้าไปใกล้ภาพมันสิคักกว่านี้ อันนี้ผู้ข้าอยู่ไกล ภาพอยู่ไกลได้นี่ วัดอยู่ไกล ภาพมันอยู่ไกล ถ่ายไกลได้ 400 เมตรนะ แต่ซูมเข้าไปได้ ซูมไปมันก็คือใกล้ นี่นะภาพแมคโครอัน เอาท่อลง หาทางเอา รถแมคโครข้ามน้ำพุงแหละ อยู่บ้านเต่างอย อำเภอเต่างอย น้ำพุงบ้านเต่างอย กำลังเอาลงนะเทื่อละท่อสองท่อเนี่ย นี่ก็คือเป็นสะพานสูงได้หม่องนี่ สะพานนี่สูงบ่ต่ำแล้ว 8 เมตรพู้นแหละ จากนี่ขึ้นไป 8 เมตรหรือ 10 เมตรพู้นแหละ ประมาณนี้นะ บ่ 8 ก็ 10 ประมาณนี้ หันมานี่ก็เป็นน้ำตกน้ำโตน บ้านเต่างอยเนี่ย ทิวทัศน์สวยงาม คักได้เบิ่งเลยก็ได้ ใครยังมาเที่ยวมาชมคักนี่แหละ น้ำตกน้ำโตนบ้านเต่างอยนะ